A los 50, tienes el poder, tienes el control. Hazte la mamografía. Solo necesitas cumplir dos requisitos: ser mayor de 50 años y estar afiliada a la EPS indígena Anas Wayuu. Llama o envía un mensaje por WhatsApp al número 317 893 0243, indicando tu nombre completo, número de cédula y tener disponibilidad, ya que nuestros colaboradores tomarán tus datos para agendar la cita en el menor tiempo posible. La EPSI Anas Wayuu te recuerda: el cáncer de mama es una enfermedad que se puede diagnosticar a tiempo. Así que a los 50 tienes el poder, tienes el control, hazte la mamografía. Jiakana jieyuukana, 50 juya, jürütkaapa, jünalirapa. Palajana kasa e'ijaaka jümüin, palajana jikettaajüin tü 50kat juya, süchikijee jümaajanaya jia Anas Wayuu. Tü arütkaainjana jia, jüshajapa julu'u tü WhatsApp 317 893 0243, eere jüküjüinjatüin jünülia, jünúmeroin jükaraloukse otta müsia kasain jaa'inrajatüin wane'ewai rukua aküjüneerü jümüin, joujainjatüin jaa'inrüin jümüin, türa e'itaaneerü tü jükalia tü jürütkaainjanain jüne'rajaana. Tü EPSIkat Anas Wayuu, sotüshii jia jaa'in jünain tü cáncerkat jünain achiraa, ouktüsü wayuu jütüma. Otta wane wanülüü, mepisat shia'aya. Jünalirapa maalü, jüpülapünaa türa jüntüin anain tü wanülüükat jünain jüchira. Jiakana jieyuukana, polooinkana juya ja'ralimüin juya.